Nen e María Fernanda, inkojko 14 jab', niturer jax e Alta Verapaz. Inte' jam xe' ayan e nuk te'ob' tamar, xe' ayan e saksak tokar tamar. Inte' mab'anb'anir xe' inwira tama e ch'om maxtak jax e kuxner. E mab'anb'anir tama e ojroner jax xe' anujb'yob' b'ik'itob'. Ani innumuy tama e ub'seyaj, b'an kocha inwa'ret, uk'ani twa' innumuy tama e ub'seyaj, erix, b'an uk'ani twa' uya'ret inkojt ajtz'akoner. Era e ajtz'akoner axin uche e ub'seyaj. B'an kochwa' uya'retob'ix e ajtz'akoner, kochwa' e mok xe' uk'ajtix o xe' arenetix, xe' akojko. Aren kay b'an o ima, tin ach'ich'er jax e O o inte'x. E tak'inob' uyajk'u uch'ijrsenar e mab'anb'anir xe' ak'otoy tama e b'ik'it ixch'oktak. Tya' ak'otob' tama e otot tz'akoner yi ma'chi apejknob' tama uyojronerob'. Tamar xe' uche xe' ma'chi axob' tama e otot tz'akoner. Uk'ani ukorpesb'ar twa' matuk'a e mab'anb'anir, twa' e'rnob' yi e kuchner tama e ch'om maxtak. Tamarixto xe' e tak'inob' kawajk'u uch'e'rir komon taka e otot tz'akoner yi e K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Twa' kawajk'u uyokir taka inb'utzir e twa'chir, xe' tya' uyub'i e b'ik'it ixch'oktak e'rnob' umen e ajtz'akoner yi apejknob' tama uyojronerob'. E tak'inob' ira inwira inb'utz axin utakre ch'om maxtak e mab'anb'anir taka uyojronerob'. Yi uyub'i ak'otob' tama e otot tz'akoner twa' inte' inb'utz b'ixirar. Inkojko xe' ut tak'inob' ak'otoy tama e mukur jamob' tama ni iximrum.